Kāiga ʻe mamata mai, mālō ia takotou kātaki. ʻE tou hoko atu ai pē ʻaki ia te ʻu faitoʻo fakatatou, pea kua tou ʻi Tepā ʻi te ʻapi ʻo Lusia Talalua ʻaki ia tana faitoʻo ʻaeni ko te mahaga lei. Koia ʻi te ʻaho nei, kāiga ʻe mamata mai, ʻe tou hoko atu ai pē ia te ʻu faitoʻo fakatatou, ʻe tou fakatahi pea mo Lusia Talalua ki te faitoʻo ʻaeni ko te mahaga lei. Tuku mai pē Lusia ia ni fakamahino ʻo ʻuhiga pea mo te faitoʻo ʻaeni ʻe ke fakahoko. ʻIo foki Velo, feia pē ki te ʻu tuagaʻane neʻe kotou ʻōmai ʻo fakahoko te gāue ʻi toku potu. Pea ko te kiʻi faitoʻo ʻaeni Velo ʻe ke fakalavelave mai, ko te mahaga lei. Pea ʻe au fāfā ʻaki pē au te moʻi lolo mo te moʻi vai, ʻo haga ʻo feiaʻi ki te kiʻi moʻi vai, pea au haga leva ʻo amoamo ki te kilisitiano ʻaē ʻe haʻu ʻo kole mai hona foʻi fufula. Koteā Lusia ia te ʻuhiga tāfito ʻo tau faitoʻo ʻaeni ko te mahaga lei? Ko te ʻuhiga tāfito pē ia te mahaki ʻaeni ko te mahaga lei Velonika. Ko te faitoʻo pē foki ia ʻa taʻaku ia faʻē, au lahi ake pē foki au ʻe na fai. Pea au haga pē foki au ʻo faʻifaʻitaki te ʻu koga ia ʻaeni ʻe na fai ki te hahaʻi ʻaki te kiʻi faitoʻo. Kae mole foki au mahino au ki ai pe neʻe ko te faitoʻo foki la neʻe fakaʻuhiga feafeaʻi foki. Fakaʻuhiga feafeaʻi foki e nātou. ʻEi, ʻaeni la ʻe toʻo ai tona higoa ko te mahaga lei. Pea au fai ai pē au ki te kāiga te fai ʻo te faitoʻo. Pea puli pē ia mo taʻaku ia faʻē, kae au hoko atu pē au te fai ʻo te ʻu gāue ʻaeni ki te kiʻi faitoʻo ʻaia ko te mahaga lei. Tona la ʻuhiga kua fualoa tau tauhi mai ia te faitoʻo? Loa ia, kua tokolahi te kāiga ia kua maʻuli ia ki te faitoʻo ʻaeni. ʻIo. Pea ko te moʻi lolo pea mo te moʻi vai ʻe ke fakaʻaoga ki tau kiʻi faitoʻo? Moʻi lolo pea mo te moʻi vai au fakaʻaoga ki ai. ʻE ʻi ai toʻona mili kae mole au foaki au he ʻe toe fua kovi foki ia ki te hahaʻi mo ka maumau tapu. ʻIo. Ka maʻu hagē au fai au kia nātou pea ʻalu ia ki te laʻā ʻo hagē ma ʻofa pea fakatupu ʻaki foki hanatou toe mahaki. ʻIo. Hagē ʻe fehafehagai ʻonatou ʻu koga, ʻe feholaʻaki foki te mahaki ia. ʻO feala ke ke mahaki ia koe ʻaē faitoʻo pe ko ia pē ia ko ia pē ia ʻaē ʻe haʻu ʻo au faitoʻo ʻe mahaki ai pē. ʻIo. Kae kiā au ia ʻe au foʻi haohaoa lelei pē he ʻosi foki ia pea ʻalu au ʻo fakamaʻa. ʻIo. ʻAi hanatou ʻafiga. Hagē foki la ʻe haʻu he tahi ko hona fufula ʻi tona pokoʻi ʻafiga. Pea maʻua pē ke au amoamo feia. ʻO amoamo pē ʻo ke fakaʻaogaʻi fuli pē ia tou ʻu kiʻi tuhi? ʻEi, fakaʻaoga fuli pē ʻoku kiʻi tuhi ki te fakaʻaluʻalu ʻo te mahaki ʻaia ʻe haʻu ʻo kole mai. ʻIo. ʻE ʻi ai ia ni tapu Lusia ʻo tau kiʻi faitoʻo ʻaeni ko te mahaga lei? ʻE ʻi ai tona ʻu tapu, ko te laʻā mo te kai meʻa konakona pē. ʻIo, ʻo gata ai pē ia? Gata ai pē ia, ko tona pē ʻaia ʻu tapu. ʻIo. ʻO tuʻa tolu pē Lusia ia tau fā kia te mahaki? ʻE au fai au te mahaki ʻi toʻona faitoʻo ki te lelei ʻosi. He ʻaluʻalu foki ʻaia Velo te mahaki, ʻo fufula ʻosi foki ia, pea maʻua ia ke ala ki tuʻa. Te ʻu kovi ʻaē ʻo te mahaki ʻaia ʻe ʻaumai kiā au, pe ko he faʻahi ʻi te meʻa la ʻaeni au amoamo, pe ko tona pokoʻi kauʻaga. He ko tona tupuʻaga la ʻaē ʻe higoa ai ko te mahaga lei, he ko te kiʻi mahaki ʻaia, ko tona ʻu nofoʻaga pē ʻaia, ko te pokoʻi ʻafiga mo te Pokoʻi kauʻaga. ʻEi, ʻaia la. ʻIo. Pea kua kaugamālie ʻe nātou ʻōmai kumi maʻuli mai kiā koe ki te kiʻi faitoʻo ʻaeni ko te mahaga lei? Kua kaugamālie ʻosi ia Velo. Ko ʻeni foki la neʻe au kamata foki la ʻo kei au ʻeva, haʻu ai ki taʻaku kua maʻu fānau. Ko ʻeni la kua ʻalu foki nei ke au vaivai mo taʻaku pē foki fai te faitoʻo. Pea ko koe pē ia ʻe na fakahoko ia te faitoʻo ki te hahaʻi mahaki, pe kua ke fanofano ki hina tahi ʻi tau fānau pe ko mokopuna? Kua fanofanoʻi pē ki taku kiʻi taʻahine ʻaena ʻe maʻuli ʻi Hihifo. ʻIo. Ko ia pē ka na hoko atu. He ko te ʻu meʻa ʻofa foki Velo ʻe tonu ke fai e mātou, ʻaeni hagē ko te ʻu fānau, pea toe hoko atu e te ʻu fānau, pea ka toe fai atu ki te ʻu mokopuna. ʻO fakalogo ki tana faʻa kātaki, he ko te koga foki, ʻe hagē pē ko te kau tōketā ʻaena ʻi te lopitali. Maʻua ke kita maʻu te ʻofa mo te faʻa kātaki ki te ʻu koga ia ʻaia. Pea ko te amo feia pē ia e au Velo. ʻIo. Maʻu ai pē te fīmālie ʻa te kilisitiano ʻaia pea ʻe au ui age foki ki ai mo ka ʻuluaki haʻu. Ka ʻe logo ifo ʻe fīmālie, he na fakalogo pē te taka ʻo ʻoku nima. He hagē foki te taka ia ʻo toku nima, ʻe logo mokomoko ia ki tona sino. Mo ka ʻe fai atu la ʻe feia pē ia te faki ʻo tau mahaki. Taku mahaki ʻe au ui age pē ki ai ka ʻe logo te taka ʻoku nima ʻe mokomoko pea na ʻiloʻi ʻe ko tau pē faitoʻo. Faitoʻo pē ʻaku. ʻO ʻalu ai te mahaki ʻaia maʻu foki toʻona fīmālie. Pea toe haʻu ai pē ia. Fai ai pē au ki te ʻosiʻosi lelei ʻo te fai ʻo taku mahaki ki te kilisitiano ʻaia. Ka kua ala ki tuʻa. Kua lelei. Kua maʻu tona fīmālie. Ko tona kātoa ʻaia Lusia ʻo tau kiʻi faitoʻo ʻaeni ko te mahaga lei? Kātoa ʻaia Velo ʻo te faitoʻo ʻaia ki te mahaga lei. Pea kāiga ʻe mamata mai, ko ʻena ia te kātoa ʻo te temi fakatahi ʻo tatou pea mo Lusia Talalua ki te faitoʻo ʻaeni ko te mahaga lei.